Man Texas kam raun long Australia na lukim, kam daun long balus na tokim draiva bilong taxi, tok, "Mi les long lukim siti ya, mi laik lukim ol fam bilong yupela long Australia." Draiva tokim em, "Wanpela brata mi save long em, wanpela poroman bilong mi em fama ya, bai mi ringim em na kam kisim yu long moning." Oke. Man ya kam pikim em ap long moning, em kirap kam ausait long hotel bilong em, i lukim yut bilong man Australia, i tok, "Ei, wanem kain yut i liklik olsem? Ai, ol yut bilong mipela long Texas i no liklik liklik samting ya. Dabolim sais bilong dispela yut bilong yu ya." Man Australia harim em tasol, tok, "That's alright, mate." Kalap long kar, ol i stat ran lusim siti nau go insait long ol fam. Ran lusim fam, man ya tokim em, "Ai, ol fam lo hia liklik ya man, dispela faipela fam ya em sais bilong wanpela fam long Texas." Man Australia i stat long belhat nau. Man ya i kirap i lukim gen kau nau na i tok, "Ai, kau i liklik ya. Man, kau bilong mipela long Texas, ating bai hap long sais bilong dispela yut nau ya." Oke. Ran lusim go, kamap long bul nau na i lukim bul na i tok, "Ai, yupela lo hia olsem wanem, ol bul ya i liklik ya. Bul bilong mipela long Texas, hon bilong em ya, bampa ba bilong kar bilong yu ya." Na taim em i pointim bampa ba bilong kar ya, ol kengaru kalap long fran long rot. Em i kirap nogut na i askim, "Ai, em ol wanem samting ya?" Na man Australia tanim na i lukluk long em tasol na i tok, "Ei, long Texas yupela no gat grasshopper?"